Wati kutjutja ankunytja maḻutjara. Wati kutjutja kunyu pitjangi maḻu wakaṟa. Munu kunyu pitjala pitjala kapiku kunyu aḻa waṟanguṟu kunyu paluṟu uḻi pitjangi. Munu kunyu paluṟu uḻi pitjala pitjala kunyu kapi nyakukatingi munu kunyu puḻingka nyangu, "Ai, tjuḻpumpal nyaratja paka-pakaṉi." Munu kunyu kuliningi, "Ai, mulapa tjinguṟu kapi." Munu kunyu nyangu, "Lawara, kapi nyanga wiṟu nyaratja ukalinganyi." Ngaṯingka pulaparira ngaringi, ka kunyu tjuḻpu tjuṯa nyinangi munuya nguḻu pakaṟa ankula wiyaringu. Kapi panya pupakatira tjikiṟa ma-pitjangu munu kunyu kuliningi, "Ai, kulypurpa nyanga paṉṯinyi wiṟu nyaratja, wanyukaṉampa alatji kulypurpa kuḻu ngalkula." Ma-katuṟa nyangu, "Lawara, tjitji nyanga kuḻunypa ngalya-nyinanyi." "Atja, atja." Ka kunyu ngana munu kunyu nyunytjuṉu munu kunyu uraṟa ampuṟa ngura katingu. Katira kunyu ngaṯiṟa tjunu, yuu kunyu puḻka palyaṉu, palumpa akunta palyaṉu munu kunyu paluṟu tjunu ngaṯiṟa. Waṟu tjunkulampa ngura kuka panyatja tjaṟarpungkula maḻu panyatja pauṟa tangkaṟa wantingu. Kunyu iṯi panya paluṟu nyina atjanmanangiṯu, ka kunyu alatjingka kuka panya tangkaringu, nyanga mantjinu munu kunyu ngura kuka panya palyaṉu. Palyaṟa iṯi panya ungu. Ngalkuningi iṯingku panya kuka. Ngalkuningi, ka kunyu paluṟu ngapartji ngalkuningiṯu. Mungaringkunyangka panya paluṟu pakuringu alatjiṯu, aḻa waṟangka pitjanytja-maṉṯu kunyu paluṟu ngapartji. Kunkunaringulta wati panya paluṟu, ka kunyu iṯi panya wati kunkunaringulta paluṟu ngaringi akunta. Kunkun paluṟu ngaringi. Kunkun puḻka alatjiṯu wati panya paluṟu ngaringilta. Tjitji panya kuṟu aḻaringu munu kunyu nyangu. Kunkun panya ngarinyi. Wati panya tjangaṟaringulta munu kunyu tjuṯinypa panya uraṟa alatjiṯu panya palunya mulya tarka pungu kunyu, "Paya, paya," ma-urulyara ngaḻṯutjarangku. Wiya, mulya kunyu pungkula ngura iluntanu alatjiṯu wati panya ngaḻṯutjara. Waṟungka ma-katira waṉingu wati tjangaṟangku kuliṟa. Tangkaṟa wantingu, ka kunyu tangkaringu, ka kunyu ngura ngalkuningi nyinara wati panya palunya kuḻu kunyu tjunguṟa ngalkuningi maḻu kuḻukuḻu. Piṟuku wati kutjupa ngapartji malikitja pitjangi ngaṯa, munu kunyu kuka pauṟa pitjangi ngura panya palumpaṯu. "Wanyukaṉa kapi nyawa." Maḻu panya tjunkula kapiku ma-pitjala nyangu, "Ai, tjuḻpu tjuṯa paka-pakaṉi mulapaṯu. Lawara, uṟu nyanga ngalya-ukalingkula ngarinyi tjukuḻangka wiṟu nyaaṯu pulapa." Wati tjikiṟa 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 kunyu kapi panya, munu kulinu, "Ai, paṉṯinyi nyaaṯu kulypurpa. Nyangatjampal puḻka nyaaṯumpa," munu kunyu ma-katuṉu. Nyangu, "Lawara, iṯi nyanga kuḻunypa ngalya-nyinanyi." "Atja, atja, atja." Ka kunyu, "Ngana, walatju pitja, katinyiṉanta maḻpa." Iṯi panya palunya katingu munu kunyu yuu puḻka palyaṉu munu iṯi panya akunta ngaṯiṟa tjunu, ka kunyu ngura nyinangi iṯi panya paluṟu. Ma-pitjala kuka panya mantjiṟa kaṯaṟa iṯi panya ungu palyaṟa, ka kunyu ngalkuningi iṯi panya paluṟu. Ngalkuningilta pula kunyu, ka kunyu paluṟu ngalkuningiṯu. Pakuringkula ma-ngarikatingu, kunkunparingulta kunyu wati panya, ngura aḻa waṟangka pitjanytjatjanu-maṉṯu. Kunkunpa kunyu ngaringi. Ka kunyu tjitji panya paluṟu wankaringu munu ngalya-nyangu kuṟu aḻaringu. "Kunkunpampal nyangatja ngaringi." Wiya, tjuṯinypa wiya uraṟa kunyu wati tjangaṟa panya palunya alatjiṯu mulya tarka pungu. "Paya, paya," ngaṯa. Paya-payanmaṟa kunyu panya kunyu alatjiṯu pungkula iluntanu. Waṟungka ma-katira wati panya waṉingu, tangkaṟa wantingu tjitji panya paluṟu, wati panya tjangaṟangku. Tangkaṟa wantira kunyu ngura ngalkuningi maḻungka tjunguṟa. Rawa alatjiṯu kunyu alatjiringi. Wati kunyu malikitja pitjangi aḻa waṟanguṟu kukatjara. Panya tjitji panya paluṟu pungangi rawangku, pungangi, pungangi. Ngulalta kunyu wati kutjulta, wati paluṟu ngangkaṟi. Pitjala nguṟurpa ngaringu. Ngarira tjukurtjunangi paluṟu, "Ai, kukatjaraṉa maḻutjara ma-pitjangi. Munuṉa ma-pitjala kapi ma-nyakula nyangulta tjuḻpu tjuṯa paka-pakaṉi. Ai, mulapaṯu uṟu ngarinyi, kaṉa kuka tjunkula ma-pitjangu. Pupakatira tjikiṟa kulinu, ai, paṉṯinyi nyaaṯu ngana kulypurpa wiṟu nyaaṯu. Nyangatjampal kulypurpa uḻilkanyampa ngaṟanyi." Ma-katuṟa nyangu nyanga iṯi ngalya-nyinanyi. "Atja, atja." Ka kunyu iṯi panya paluṟu mantjiṟa katingu. "Ngana, wala pitja maḻpa." Yuu tjunu, tjukurpa kunyu paluṟu nyangangi. Yuu tjuṟa kunyu ngaringi. Kuka panya kunyu mantjiṟa palyaṟa iṯi panya palunya ungu, akunta kunyu tjunu palunya. Ngalkula wiyaringkula pula kunyu ngura kunkunaringulta. Kunkunpalta kunyu paluṟu ngaringi. Kunkunaringu alatjiṯu kunyu ngura. Nyangu tjukurpa kunyu paluṟu ngarira nyangu. Ai, tjitji panya kuṟu wankaringu munu nyangu, tjangaṟaringu alatjiṯu kunyu. Tjuṯinypa kunyu ngalya-tjunguṟa ngalya-pungkunytja wiya, "Paya," urulyaraṉu. "Ai, tjukurtjunanyimpaṉa nyangatja. Mulapa manti, wanyukaṉa arkaṟa nyangama." Kuka maḻu pauṉu. Maḻutjaralta kunyu panya paluṟu anangi. Ankula wirkanu munu kunyu, "Munta, mulapa." Tjuḻpu tjuṯa kunyu paka-pakaningi, ka kunyu ma-pitjala kapi panya tjikinu munu nyangangi. "Kulypurpa panyaṉa nyangu, nyangatjaṯu kulypurpa." Wiya puṟunytju tjikiṟa nyangangi munu kunyu ma-pitjala, "Ai, wiṟunya paṉṯinyi kulypurpa," wangkara kulinu. Kulypurpa panya ma-katuṟa nyangu iṯi panya ngalya-nyinanyi. "Atja, atja." Kunyu, "Ngana, wala pitja, katinyiṉanta maḻpa." Katingulta. Yuu puḻka kunyu palyaṉu mungaringkunyangka munu kunyu ngura ngaṯinu. Akunta panya palunya, tjitji panya palunya nyinatjuṟa wantingu munu kunyu waṟu kutjaṟa kuka panya itjili tjunkula wantingu. Kunkunaringu ngura aḻa waṟangka pitjanytja-maṉṯu. Kunkunaringu. Tjitji panya kunkunaringuṯu. Kunkunaringu paluṟu kuliningi munu kunyu paluṟu kuṟu tjukutjuku alatjiṯu aḻaringu munu nyangangi. Wati panya ngangkaṟingku nyangangi tjitji panya palunya. Miṟangka kunyu tjitji panya ngalya-pakaṟa tjuṯinypa urantjikitja palku, ka kunyu paluṟu tjuṯinypa panya ila kanyintjatjanungku mantjinu munu kunyu panya palunya, "Awari." Tjitji panya tjangaṟaripainya, tjangaṟa panya tjitjiringkupainya kunyu mulya tarka pungu kunyu, "Paya, paya." Ka kunyu panya, "Awari, ngananyankun palatja, ai?" Pungkula, pungkula, ka kunyu ngura ilungu tjangaṟa panya, ka kunyu ngura pauṟa wantikatingu munu kunyu ngura anu. Palya.